कि राणी पिंगला ने धोखा दे दिया, राजा भरतरी ने छोटे भाई को मरवा दिया, लेकिन गुरु गोरखनाथ की माया थी, विक्रम मरा नहीं, वापस आ जाता है। और लास्ट में आपने किस्सा यहां तक सुना, विक्रम को उज्जैन नगरी का राजा बना दिया और भरतरी आपके अलवर के सरिस्का के जंगल में आके तप करते हैं और एक सच्चे सिद्ध योगी भरतरी नाथ के नाम से दुनिया में जानते हैं। अब यहां से आगे की कहाणी, अरे सुनो तो सही, यहां से आगे की कहाणी शायद आपने नहीं सुणी होगी। बाबा, बताइए, कौणसा किस्सा सुणाऊं सूं मैं? हाँ, कोई बात सुण करे पहले। यो किस्सा तो आपने यहां तक खत्म कर दिया। इससे आगे यही किस्सा दुनिया में जाणा गया वीर विक्रमाजीत खांडेराव परी के नाम से। अब बताओ, सुणना चाहते हो? ताळी बजा के बताओ, सुणना चाहते हो तो। तुम भी छोरा छारा की तरह हो रहे। कहाणी को समझो के कौण सी कहाणी कहां से चल के आई। इसकी आवाज कर थोड़ी। भरतरी ने जोग ले लिया, विक्रम उज्जैन नगरी का राजा, लेकिन विक्रम का नाम पड़ गया आगे चल के वीर विक्रमाजीत। वीर क्यों लगा? 12 साल तक गुरु गोरखनाथ के डेरे में रहा। गोरखनाथ जी ने विक्रमा को चार अदृश्य जिंद भूत दिए थे, दिखाई नहीं देते, केवल विक्रमाजीत को दिखाई देते थे। विक्रम का सारा काम किया करते थे। उज्जैन नगरी का राजा वीर विक्रमाजीत दुनिया में राज करा। एक रोज का जिक्र, उसके राज में 100 हंस आगे, हंस, और 12 साल का दिसोटा काटते हैं। उन हंसों की पूरी सेवा पाणी विक्रमाजीत ने करी। 12 साल के बाद वे हंस अपने मानसरोवर ताल को जाने लगे। जब वे आसमान में के जा रहे तो सारे के सारे हंस उनसे बोले, जगदीश मास्टर जी, अच्छा, आ जाओ। वे हंस विक्रमाजीत की तारीफ करते जा रहे, भाई, दुनिया में राजा बहुत, पर विक्रमाजीत जैसा राजा कोन्या। ये बात देवताओं के राजा इंद्र के कान में पड़ी। इंद्र कहता, रे मैं तो देवताओं का राजा हूं, मेरे तै बड्डा राजा कौण आ ग्या? किसी की चाबी गिरगी भाई, ये चाबी इन भाई साहब से ले लेना, ले लो। सज्जनों, इंद्र ने उन 100 हंसों की एक हंसणी थी, वा हंसणी खोस ली और ये कह दिया, अगर इतना बड्डा राजा है तो विक्रमाजीत मेरे पै तै हंसनी छुटा के लेके जाए सुरग लोक में जीते जी आके। हंस रोते रोते आए। विक्रमाजीत कहता है के आज अपणे सिंहासन से उतर ग्या, तुम्हारी हंसनी छुटा के ल्याऊंगा, तुम्हें दूंगा, इस सिंहासन पर जब बैठूंगा। रास्ते में गुरु गोरखनाथ मिले के सुरग लोक में जीते जी क्यूकर जाया जा? गोरखनाथ ने बताया के तामोल नगरी है राजा श्याम धाम की, वहां एक खांडेराव नाम की परी रहती है जो रोजाना रोजाना जाती है सुरग में, नाच गाणा करती है। किसी तरीके उस खांडेराव परी को पटा ले, तेरा काम बण जागा। तामोल नगरी में पहुंचा, एक भटियारी की सराय में गया। भटियारी अपने 11 साल के लड़के इंद्रमण को अपने हाथ तै नुहा री अर दाड़ मार मार के रोण लाग री। न्यू बोल्या विक्रमाजीत के बहन, क्यों रोती है? भटियारी बोली के यो मेरा लड़का इंद्रमण है, म्हारा जो राजा है, राजा श्याम धाम, उसकी लड़की है रतन कौर, वा डाकण है, चुड़ैल है। एक महल के में पड़ी है बेसुध, बेहोश। हर पूर्णमासी की रात को एक लड़का जाता है उसके महल में, सुबह को मरा हुआ, उसकी लाश लिकड़ै है। आज से 12 साल पहले इंद्रमण का बाप गया, मैं विधवा होगी, अर आज मेरे बेटे का नंबर आ गया, आज यो मरेगा। न्यू बोल्या विक्रमाजीत के बहन, तेरे बेटे की जान बचा दूं, नाम रह जा मेरा, अर श्याम धाम राजा की नगरी गुण गावेगी मेरा। पायां में पड़गी, भाई, तू मेरे बेटे की जान बचा सके है? अरे मेरे बेटे की जान बचा दे, भूप खड़ी कर जोड़ू सूं, सासू, द्योर, जिठाणी कोन्या, बेटे पै दिन तोड़ू सूं। न्यू बोले, बैण, जब वे राजा के सिपाही आए, अपने लड़के को तो भीतर ले जा अर तू मन्ने घाल दे। विक्रमाजीत चल्या जाता है इंद्रमण की जगह। भीतर महल में जाके के देख्या, एक लड़की बड़ी सुंदर बेड पे सूती पड़ी, जगाई तो जागी कोन्या। एक दूसरा बेड पड़्या, उस पर जाके विक्रमाजीत बैठग्या। अपणे वीरों को कहा, जो चार वीर थे, भाई मैं तो सो जाता हूँ, किमे ऊक चूक हो तो मन्ने जगाइयो। विक्रमाजीत सो ग्या। रात के 12 बजे वे वीर, वे जिंद देखते हैं के रतन कौर के नाक में का सांप लिकड़े है। राजा जगा दिया, राजा खड़ा हो ले। विक्रमाजीत ने वो सांप तलवार तै काट दिया। वो लड़की ठीक होगी। अगले दिन श्याम धाम राजा ने रतन कौर का ब्याह कर दिया विक्रमाजीत के साथ। विक्रमाजीत को रतन कौर कहती है के पिया जी, इस पूरी नगरी में घूम लेणा, अब के बाद ये राज आपका, मैं इकलौती लड़की हूं अपने बाप की, लेकिन कभी दक्षिण दिशा में मत चला जाइए। बोला, क्यूँ? कि दक्षिण दिशा में खांडेराव नाम की वो डायण चुड़ैल रहती है, सारा गाम अलग अर वा अलग। बोला, खांडेराव परी? बोला, उस्से तै तो काम है। सज्जनों, घोड़े पे चढ़ के खांडेराव परी के घर चला जाता है। ऊपर चुबारे पे खड़ी, नीचे विक्रमाजीत खड़्या। धमकाणे लगी खांडेराव परी के चला जा। बोला, जाऊंगा नहीं, तेरे तै ब्याह करूंगा। आइए, पंडित लखमी चंद की रागणी है। सवाल और जवाब, अर ये ब्रह्म ज्ञान की है, किस्सा का किस्सा अर ब्रह्म ज्ञान का ब्रह्म ज्ञान। सवाल जवाब आपको किताबों में नहीं मिलेंगे, ये जो बोल हम सुनाएंगे। मैं विक्रमाजीत के रोल में अर खांडेराव परी हरी मिर्च को बणा रा हूँ। एक बार ताळी बजाओ, बड़ी बेहतरीन रागणी आपके बीच में। चलिए, हाँ तो खांडेराव परी। महाराज, न्यू तो मैं खांडेराव परी सा लाग नी रह्या। फिर क्यूकर लागेगा? कि तो मेरे भी अणकी नहीं है, किमे टिक्की टाकी लगा देओ, चुन्नी चान्नी दे देओ। वाह भाई वाह! पहले जमाने में सांग हुया करते थे, ओरिजिनल लेडीज आगी सांग में। पुराणे जमाने में जो सुथरा सा छोरा, उन्हें टिक्की बिंदी लगा के जनाना बनाया करते, वो सीन दिखाऊंगा आज। ले भैया, दे दो जी कोई चुन्नी, या ले, देख पूजा की कितनी सुथरी है, ले, शाबाश। चलिए भैया। हाँ तो खांडेराव परी। कहिए मुसाफिर। अरे बेलखणी, चुन्नी तो सूधी ओढ़ ले। मैं चाहे कहीं ओढ़ूं, तेरो काम कर ना तू। खांडेराव परी। हाँ। लेडीज तै ज्यादा स्वाद देगा हो। हमारा दिल तेरे ऊपर आ गया। अच्छा। हाँ। बहुत अच्छी बात, मेरी किडनी आगी तेरे ऊपर। सारे सवाल उल्टे बोले है। फिर? अरे, दिल आणे का मतलब है तेरे पे मोहित हो गया, तुझसे शादी करना चाहता हूँ। ओहो, आए तन्ने 5 मिनट ना होया, ले लेना उससे तू। मैं तन्ने जाणती नी, पिछाणती नी, मैं नी करा करती ब्याह ब्यू। तो जान ले, पहचान ले। जनवा। इस नगरी का नाम बता। तामोल। तामोल का राजा कौन? श्याम धाम। श्याम धाम की छोरी कौन? रतन कौर। रतन कौर का बटेऊ कौण? उसका भी अभी कोई ब्याह होया है, बेरा नहीं कोई जीत जात है, हमने तो बेरा नहीं। विक्रमाजीत। हाँ, वही। वो ए सूं मैं। वो है? हाँ। फिर तेरा तो रतन कौर गैल ब्याह हो ग्या, मेरे धोरे बैंगण देण आया है? अरे, हम राजा आदमी हैं। अच्छा। दो से ब्याह कर लें, म्हारे के फरक मारे? मैं ना करया करूँ दूजबर से ब्याह। करना होगा। ना। हमारा आदेश है। आदेश है? हाँ। और जब तेरो आदेश ना मानूं तो? ना मानेगी तो तेरा जन बच्चा कोल्हू में पिलवा दूंगा। अरे, जन बच्चो तो किमे होयो ही ना सै अभी। हो जाएगा। अच्छा। तेरे माँ बाप, भाई, बेबे सबने। सबने मरवा देगा? हाँ। तो महाराज, सुनिए। हाँ। मैं ऐसे ही किसी मूर्ख आदमी से विवाह नहीं कर सकता। ए, मूर्ख कोन्या मैं। ज्ञानी सै? मास्टर जी का चेला सूं, उसकी तरियां ज्ञानी हूँ। अच्छा। हाँ। तो फेर मैं कुछ सवाल बूझूंगी, अगर उनके ठीक जवाब दे दिए तो सोचूंगी ब्याह की। मतलब सवाल करेगी, मैं जवाब दूंगा, ठीक हुए जवाब तो? तो भी सोचूंगी। ब्याह करना पड़ेगा। अच्छा। हाँ। तो सवाल सुन, पहले उनका जवाब दे दो, बेरो पाटै। कर सवाल, आजा। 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 ओए रे पीठ फेर के भाज गए। अच्छा। अरे बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो, बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। ओ पीठ फेर के भाज गए, पीठ फेर के भाज गए, अरे मानस आए जो बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो, बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। पीठ फेर के भाग गए, अरे मानस आए जो, जो। और बोलिए मुसाफिर तेरे तन में सिड़क हो। क्यूंकर होगी? जवाब दे। सवाल कर। सुन ले। आजा। कौन देवता तपे रोजाना, कौन देवता तपे रोजाना, किसने आदत नहावण आली, कौन श्याम ने सब घर जावे, होया सवेरा जावण आली। कौन देवता सब रस उगले, कौन दूसरी खावण आली। कौन देवता सब रस उगले, कौन दूसरी खावण आली। कौन पखेरू बिना पंख का, कौन से बिन काल बता दे। हाँ। कौन सरोवर बिना नीर कर, कौन पेड़ बिन डाल बता दे। मैं उसकी गैल्या ब्याह करवा लूं, जो पूरे मेरे सवाल बता दे। उसकी गैल्या ब्याह करवा लूं, पूरे मेरे सवाल बता दे। ओए कौन जगत में एक है रे, कौन जगत में एक है, अरे कौन जगत में दो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। एक बार सवाल दोबारा बता, कुछ समझ में आए, कुछ ना आए। कौण देवता तपै रोजाना, किसनै आदत नहावण आली? हाँ। कौण श्याम नै सब घर आवै, होया सवेरा जावण आली? कौण देवता सब रस उगलै, कौण दूसरी खावण आली? अच्छा। कौण पखेरू बिना पंख का, कौण सै बिन काल बता दे, कौण सरोवर बिना नीर का, कौण पेड़ बिन डाल बता दे। मैं उसकी गैल्यां ब्याह करवा ल्यूं जो पूरे मेरे सवाल बता दे। कौन जगत में एक सै, कौन जगत में दो? तो ले जवाब, अर जवाब आच्छे लागे तो सम्मान करणा साहब। सुणियो जवाब। हाँ। सूर्य देवता, सूर्य देवता तपै रोजाना, सूर्य देवता तपे रोजाना। पर माने आदत नहावण आली। आली। रात सांझ को सबके घर आवे, हुया सवेरा जावण आली। इंद्र देवता, इंद्र देवता सब रस उगले, धरती माता खावण आली। इंद्र देवता सब रस उगले, धरती माता खावण आली। एक जीव पखेरू बिना पंख का। ओ महाराज, जीव पखेरू बिना पंख का। ये आत्मा, अच्छा, बिना पंख का पक्षी है। क्यूंकर? मास्टर जी बैठ्या, हो ना 80 साल का। एक दिन जावेगा जरूर। बिल्कुल जाना चाहिए। अरे इसा हंसता-हंसता जावेगा, देख लियो, बीमार होके नहीं जावे यो आदमी। लोग न्यू कहेंगे, देख, इब तो बैठ्या था अर बेरा ना के होग्या, इसका तो प्राण पखेरू उड़ गया। इसलिए जीव आत्मा पक्षी के समान है। लेकिन उसका पंख नहीं है। हाँ। बहुत बढ़िया। जीव पखेरू बिना पंख का, नींद से बिन काल बता दूं। आग सरोवर बिना नीर का, धर्म वृक्ष बिन डाल बता दूं। ब्याह करवा चाहे ना करवा, मैं पूरे तेरे सवाल बता दूं। ब्याह करवा चाहे ना करवा, मैं पूरे तेरे सवाल बता दूं। सवाल तो बता दिए ओ भाईला, न्यू और बता, कौन जगत में एक सै, कौन जगत में दो? भाई राम जगत में एक है, राम जगत में एक है, और चांद और सूरज दो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। हाय। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। पहले तो तनै घूंघट काढ़ रख्या था। अच्छा। सवाल करे तो चुन्नी गल में गेर ली। हाँ, हाँ। और जवाब ठीक दे दे, तनै चुन्नी फेंक दी। इब आगे और तना काढ़े कि मैं? हाँ, इब बता। और भी काढूंगी, जे तेरे सवाल पसंद आगे तो। सवाल के जवाब ठीक थे साहब? ठीक थे जवाब? देख, सारा देश हाँ भरै। ठीक थे। इसका मतलब तू मेरी 50% बहू तो बन गई। अभी क्यां की 50, अभी तो 5 एक परसेंट मान। ये तो सवाल थे, अभी मेरी कुछ शर्त और हैं जिनके आधार पे मैं रहूंगी। अच्छा, शर्तों के साथ विवाह करेगी? हाँ। अच्छा, शर्त बता के। हाँ, हाँ। के मेरी गेल्यां ब्याह करवाणा धक्का-पेल नहीं सै। तेरी गेल्यां ब्याह करवाणा धक्का-पेल नहीं सै। 16 शर्त पुगाणी होंगी, हंसी-खेल नहीं सै। 16? 16। कुण-कुण सी 16 शर्त? सुण ले, मेन-मेन गिणवा द्यूं, छोटी-मोटी तो मान लेगा तू। हाँ, हाँ, बता। कदे तेरा खाणा नी बणाऊं। मान ली। कदे तेरे लत्ते नहीं धोऊं। कोई बात ना, छम्मा खाणा बणावेगी, छम्मा लत्ते भी धो देगी। तू बता के करेगा, करेगी? हाँ। कदे तेरी सेज नी बिछाऊं। सेज नहीं बिछावै? और हम सारी बात समझिए। चलो, हंसराज जी से काम निकाल लूंगा। अच्छा। मंजूर है। मंजूर है? हाँ। तो एक और शर्त सुण फेर। के रह गया? एक और बताऊं? कदे तेरे खाना नहीं बनाऊं, कदे तेरे लत्ते नहीं धोऊं, अर दिन में रहूंगी, रात नै कोन्या रहूं। दिन में रहेगी, रात को कहाँ जाएगी? किते जाऊं। बता, समझे बाबा, दिन में रहेगी, रात को कित जागी? सुणो सुणो, एक काम कर, किते जाइए, मैं साथ चालूंगा। तू साथ, तू के पर्ची बणावेगा? के करेगा? मैं एकली जांगी। ठीक है, तो मंजूर है। मंजूर? हाँ। तो एक और सुन ले। के रह गया बुआ? सुण तो सही फूफा, एक मेरी लास्ट शर्त या है, कदे तू मेरे तै बोल्या तो तू मेरा गुलाम, मैं तेरे तै बोली, मैं तेरी गुलाम। खत्म। यार, अच्छी आंट फंसाई है, तो भी आके हम तो फिर बाबा की झोपड़ी पे रहेंगे। अरे, हम धणी बीर हैं। दुख सुख की बातें करेंगे, तू मेरे दुख सुख की लेणा, मैं तेरे दुख सुख की लूंगा। मैं तनै द्यूं कोन्या दुख सुख की। ठीक सै खांडेराव परी, तेरी अकड़ काढूंगा। मंजूर है, मंजूर है, मंजूर है। या भी मंजूर? मंजूर। अरे तो फिर झोटा, ब्याह करके के करैगा तू? तनै पार्टी बनाऊंगा, डट ज्या, चल। महाराज, थोड़े से सवालों के जवाब और दीजिए। कैसे? किसने मांग्या? अरे खांडेराव परी, बोलै तो तू कोन्या मेरे तै। हाँ, हाँ। पर मेरे घर में न्यू कूदती रही, मेरा जी लाग्या रहेगा। न्यू भी दिन में कूदूंगी, रात नै एकलो ही कूदिए। अरे किसने मांग्या रोज बरसणा, किसने मांग्या रोज बरसना, बरसना। किसने मांगी करड़ी धूप, धूप। किस तरिया की नगरी अच्छी, किस तरिया का अच्छा भूप। कौन चावे रात चांदनी, कौन छुपाना चावे रूप। कौन चावे रात चांदनी, अरे कौन छुपाना चावे रूप। अरे कौन करते दान जगत में, हाँ। क्या के भरे रहे भंडार। भंडार। कौन ओटे कष्ट जगत में, हाँ। किसके जाक लागे मार। तेरा म्हारा ब्याह हो जा, जै राजी हो जा वो करतार। तेरा म्हारा ब्याह हो जाते, जै राजी हो जा वो करतार। कौन जगत में जागता रे, कौन जगत में जागता, अरे कौन जगत में जागता रे, कौन रहा पड़सो बोलिए रे मुसाफिर मेरे, कर वैसी रखो। ये बोली। किसने मांग्या रोज बरसणा, किसने मांगी करड़ी धूप? समाज में एक आदमी ऐसा चाहता है कि रोज बारिश हो, और एक आदमी ऐसा समाज में है जो कहता है, अगर बारिश होगी, मेरा धंधा चौपट हो जाएगा। कौन सा ये सवाल है? किस तरियां की नगरी आच्छी, किस तरियां का आच्छा भूप? ले, रामेश्वर गादड़ी जी, 100 और ले, यो कन्यादान है, ब्याह का मान ले। देखिए, कहते बाप। 100 रुपए, सुरेश कुमार गढ़ी। और दोनों की तरफ से बाबा का 200 रुपया। आइए भाई, किसने मांग्या? किसने मांग्या रोज बरसणा, किसने मांगी करड़ी धूप? हाँ। किस तरियां की नगरी आच्छी, किस तरियां का आच्छा भूप? कौन चाहवे रात चांदनी, कौन छुपाणा चाहवे रूप? एक माली मांगे, के? माली मांगे रोज बरसना, माली मांगे रोज बरसना, धोबी मांगे करड़ी धूप। सत पुरुषा की नगरी अच्छी, सच्चा पालक अच्छा भूप। साजन मांगे रात चांदनी, चोर छुपाना चाहवे रूप। अरे साजन मांगे रात चांदनी, चोर छुपाना चाहवे रूप। फेर के सवाल थे? कौन करते दान जगत में, क्यांके भरे रहें भंडार? भाई दानी करते दान जगत में, धन के भरे रहे भंडार। रंडी ओटे कष्ट जगत में, धर्मराज के भी लागे मार। लक्ष्मी चंद के ब्याह हो जाते, राजी हो जा यो संसार। लक्ष्मी चंद के ब्याह हो जाते, राजी हो जा यो संसार। लास्ट सवाल मेरा, कौण जगत में जागता और कौण रह्या पड़ सो? नजर फैला के देख, सारे जागै हैं। इनकी बात नहीं है, यो गहराई के तळै तै सोच। देखिए, ये सोचने का सवाल है। हाँ। अगर बात जवाब अच्छे लगें, ताळी बजा के बताना, न्यू नहीं। कौण जागता, कौण रह्या सो? आज पाप जगत में जाग रहा, लोग पाप जगत में जाग रहा, और धर्म रहा पड़सो। बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो, बोलिए रे मुसाफिर मेरे तन में सिड़क हो। ओए, लगता नहीं दिल कहीं। ब्याह हो गया, ब्याह हो गया, बिन आपके जिए तो जिए कैसे हो, बिन आपके जिए तो जिए कैसे हो, बिन आपके। रतन कौर, हाँ। तू न्यू कहती गूंगी बोलै कोन्या? वा ना बोलै। आज गूंगी की बुलवा द्यूं? बुलवा दे। न्यू नहीं बूझेगी मैं रात नै कित था? हाँ महाराज, मैं भी न्यू देखूं, मैं जब करोट ली ना, तो तू पायो कोन्या। मैं बंगाल का जादू सीखण गया था। कित? बंगाल गया था, कलकत्ता। रात नै? हाँ। भले आदमी, दिन में सीख लेता। अरे ऐसा जादू सीख्या है, कोई गूंगा बोलै ना तो वो बोल जाएगा, मेरा मंत्र ऐसा है। तो वा तो बहुत बढ़िया काम, इस गूंगी नै बुला आपणी नै सब तै पहल्यां। मैं सो जाता हूँ। क्यों? वो आवेगी। ओहो। अर उसके आमते तू मनै जगाइए। मैं खड़ा हो के तनै धमकाऊंगा। ठीक। मार भी सकूं। धर दिए। ठीक है। अर तू न्यू तो बूझेगी कि महाराज क्यों पीटै है? बिल्कुल। मैं न्यू कहूंगा, मैं सुपना देखूं था। अच्छा। अर तू सुपना पूछे के देखो थे, फेर मैं सुपना बताऊंगा। हैं? अर वा बोल लेगी। इतनी बात? हाँ। तो फेर महाराज हो जा, लांबा टाइम हो लिया। आओ जी अंतरा जी, आओ। ले, मैं सो जाऊं। आली के। चुप रहे। हाँ जी। ओ महाराज। ओ खड़ा हो जा। अरे, दिन लिकल गो, खड़े हो ना। अरे सुण ले। हेरो लांबो। अरे। हट। हट। उल्लू की पट्ठी। हट, हट। नींद खराब कर दी मेरी। महाराज, टाइम हो गया, इतनी अभी छोह करण की के बात होगी? इतना बढ़िया सुपना देख रहा था। नहीं। सारे सुपने की इसी तिसी कर दी। इसा के देख लिया सुपने में? अरे के सुपने का जिक्र करूं। अच्छा। सुपने का मोटा चाला। के हो गया सुपने में? जणु खंडेराव हैं? परी की गेल्यां। ओहो। मैं रात बण्या तबले आला। ओए के सुपने का जिक्र करूं, सुपने का मोटा चाला। खंडेराव परी की गल्या। मैं रात बण्या तबले आला। खंडेराव परी की गल्या। रात बण्या तबले आला। नाचे। कड़े नाचे? सुरग लोक में। सुरग लोक में? हाँ। महाराज, न्यू नहीं, सारी बात बता, तू कैयां कैयां बजा, या कैयां कैयां नाचे, खोल के बता कती। या बांध घुंघरू, हाँ, हाँ, बांध घुंघरू नाचण लागी। बोल देखना कवि के बोल, अनपढ़ थे लखमी अर मांगे, अर बोल इसे धर दिए। बांध घुंघरू नाचण लागी, छन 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 करती जा, छन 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 करती जा। मन तबले में बोल बजाए, तिरकट तिरकट ताता धा। सारे गाम पा धानी सा, सानी धा प मगरे सा। सारी महफिल करे सराहना, वाह भाई वाह भाई, वाह भाई वाह। सारी महफिल करे सराहना, वाह भाई वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। फिर महाराज, सारी महफिल अगर सराहना कर रही थी, किसी ने कुछ इनाम भी दिया? इनाम दिया। के दिया? एक इनाम में मिली अंगूठी, एक इनाम में मिली अंगूठी, एक मिली मोहन माला। खंडे राम परी की गंजा, रात बड़ा तबले आला। खंडे राम परी की गंजा, रात बड़ा तबले आला। रतन कौर, इतना बढ़िया काम बण रहा था, तने सारा काम बिगाड़ दिया। महाराज, वो तो ठीक है, एक काम कर। हाँ। मने न्यू बता, तू बात बता रो सुपने की, चीज सच्चाई दे रो सा काढ़ काढ़ के। ये तो किमे बी ना, और भी सुपने में लिया मैंने माल। तो मतलब सुपने में तो, सुपना तो वो कोई भी ले लो, तू सुपना में की बेटी हम पाटो देख ले, ओ के काढ़ दे। हाँ, ये इसी बात के पैसे, वरना हम भी तेरे जैसे। मतलब ये सारी चीज सुपने में तो काढ़े है तू। अर देखिए, हैं? मैं तबला बजाऊं, या नाचे, हैं? अर सारे देई देवता मने इनाम दे रिया, मुंह बणावे, नाक मटकावे। अच्छा। हाँ। तो महाराज, और भी देई देवता बैठे होंगे? इसी कसूती सर पे विपदा, मरजाणी नै दई मुझे। या गूठी, जल्दी उठा। या गूठी। हाँ। या गूठी। या गूठी सै ब्रह्मा जी की, ब्रह्माणी नै दई मुझे। या माला, ये माला है इंद्र जी की, इंद्राणी नै दई मुझे। ये गीता, श्रीमद् भगवत गीता, अरे ये गीता है कृष्ण जी की, रुक्माणी नै दई मुझे। ये गीता है कृष्ण जी की, रुक्माणी न दई मुझे। महाराज न्यू बताओ, उड़े भोलो बाबो बैठे थे होगे? हैं? भोलो बाबो। पार्वती के लिया। के दिया? पार्वती न दई भभूति ओ। पार्वती न दई भभूति। पार्वती न दई भभूति, शिव जी ने दी मृग छाला। खंडे राम परी की गजा। रात बना तबले आला। खंडे राम परी की गजा। रात बना तबले आला। यार, बोली कोना, जादू फेल तो ना हो रहा मेरा। जादू की माँ, वो जादू की स्टेशन, न्यू बता। हाँ। ये चीज तू बात सुपने, मन्ने तो सच्चाई बता कम से कम। अरे, सच्चाई या ही सै, मैं सुरग लोक में था। सुपने में? सुपने में। और चीज हकीकत में काढ़ रहा है। चीज हकीकत में जेब में घालता रहा ना मैं। महाराज, फेर किमे बारे देख थोड़ा ढंग से, गचड़ दे, काढ़ा कड़े ठीक सा तू ये। जेब में तो। अच्छा। हाँ। तो और महाराज, जैसे एक तो ये कला होगी सुपने में तो चीज काढ़ण आली। हाँ। और भी कोई कलाकारी जाणे? एक घंटा और सो जाऊं ना, तने मालामाल कर द्यूं मैं। ओहो, तो फिर सो जा। इब नींद ना आवे। तो तू तेरी और कलाकारी बता, कैसे मैं तो तने छेड़ूं ही कोन्या। और बता कि और के के कलाकारी जाणे है? मेरे में क्या क्या कला है? क्या क्या कला है? सुनिए। सुनाइए। न्याय नीति और वेद शास्त्र, अस्त्र शस्त्र जानू सू, नृत्य कला और तबला बजा दूं, रण में तरंग पिछाड़ू सू। धूप ते सूरज की। धूप ते पकवान बना दूं, छह राग बखाणू सूं। मल खाड़े में कुश्ती जीतूं, रण में शस्त्र ताणू सूं। रण खाड़े में कुश्ती जीतूं, रण में शस्त्र ताणू सूं। मन चौदह विद्या सीख लई, और पंद्रहवीं का है पाला। खंडे राव परी की गल्या, रात बना तबले आला। खंडे राव परी की गल्या, रात बना तबले आला। न्याय नीति, वेद शास्त्र, अस्त्र शस्त्र जाणू सूं। हाँ, हाँ, हाँ। नृत्य कला और तबला बजा दे, रण में तरंग पिछाणू सूं। धूप ते। धूप तै पकवान बना दूं, जब 6 राग बखाणू सूं। मल खाड़े में मैं कुश्ती जीतूं, रण में शस्त्र ताणू सूं। भाई वाह। मनै 14 विद्या सीख लई, 15वीं का है पाळा, अर जणू खांडे राव परी की गेले रात बण्या तबले आळा। महाराज। भाई, एक बात। हाँ, तो बोल। ठीक है, तू सारी। महाराज। इतनी चीज। हाँ, मतलब, बोल। महाराज, मैं नहीं बोल रही, या तो कोई पिया जी। तीसरी। हाँ। आवाज। हाँ, बोल, पिया जी बोल, तू ही तो कह रही है। तेरा काका। कोई और आवाज आ रही है। अरे, तू ही तो कह रही, पिया जी। मैं ना बोल रही। ले, चुप, चुप, मुंह का हाथ लगा। महाराज। ये तो आवाज होता है। कोई ओपरी आवाज है तो। महाराज। हैं? मैं बोल रही हूँ, खंडेराव परी। अरे गूंगी बोलगी, गूंगी बोलगी, गूंगी बोलगी, गूंगी बोलगी। हाय, हाय। आहाहा, अरे सत्यानाशण, तेरी आवाज सुणन ते जोर भरू था इतना। अच्छा। हाँ, बोल। महाराज, वाह। एक बात बताइए। हाँ। आप हैं कौन? बुलवा दे ना। बहुत सोहनी बोली बा, बोलती रहे तू, बोलती रहे। मैं नु कह रही, तू चुप हो जा मेरी सासू की। ओ तेरी वाह, मेरी साली धराकड़ी कल मरवा गई। मैं नु कह रही, मेरी सौक को हटा दे पहले। मैं जब ही आपसे बात करूंगी। ए, गई भी थी तो चुप ही ठीक थी। ए, बोली गोल्या जय पहले तेरे बटेवड़ा का मुंडासा उपड़वाई। तू यहाँ से निकल, ये मेरी और इनकी बात है। मैं लिकड़ूं? हाँ। ओहो, मैं लिकड़ूं? तू निकल यहाँ से। मैं तेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहती, कल्लो। मैं तेरी आप ना देखूं, काली सी। सुन, कि तू एक लुगाई सा? मैं इसकी लुगाई हूँ, पत्नी हूँ। क्या की लुगाई सा? क्यों? ना बोला ना, हम तो डेली वेला के बावली। नहीं, बात तो ये थी। अर फिर एक बात और है ना, हाँ। इसने शर्त लगाई थी, जुण सा पहला बोलेगा, वो गुलाम बनेगा। बिल्कुल। अर अब तू गुलाम होगी, अर मैं इसकी राणी, तू मेरी भी गुलाम होगी। तेरी काहे को होगी मैं गुलाम? क्योंकि मैं की रानी, रानी। ना ना, तू रानी नहीं, तू तो पट रानी। पट रानी, और तू सट रानी। सट रानी भी कोन्या। छट रानी। अच्छा, मतलब, अच्छा, चलो, इसकी छोड़ो, ये तो न्यू ही बकवास करती रहेगी। हाँ। पर आप बताइए, आप हैं कौन और ये सारी चीजें आप कहाँ से ला रहे हो? देख ले, क्या तू दरबार में नाची थी? हाँ महाराज। हाँ, तेरा कोई तबले वाला था, कोई नया आदमी? हाँ, नया आदमी था, एक मोटा सा। बता, इस पे अपना खसम नहीं पिछणता, मोटा सा बतावे। बता, मोटा सासू के, फिर तू चोड़ी है री सामने मन। मैं तो अपना न सुत्ती नींद में लाइट बंद रही सी न, जब भी नू कर तै पिछाण लूं। हाँ, तू बुढ़ी होली इसकी गैल रह रह के। हाँ, तू भी हो ले। तू भी रह ले, आजा। 1 मिनट में बेरो पाट जाएगो। हाँ, के पूछे थी तू? मैं नू पूछ रही हूँ, ये सारी चीज आप लेके कहाँ से आए हो? सबसे पहली बात तो तुम्हें ये पता होना चाहिए, मैं तुम्हारा धनी हूँ, तो मैं कौन हूँ? आप कौन हो, ये तो मुझे नहीं पता। खंडेराव परी, तूने पता कि मैं कौण हूँ? ए, नहीं ना पता, तू तो मेरो हाँ, धनी हूँ, पर लेकिन और ना तुझे पता, ना इसे पता। मैं बताऊंगा मैं कौन सूं। कौन सा? है इंद्र का। जिस इंद्र के पास में तू जाके नाचती है, हाँ। उस इंद्र का। आजा। ओहो। इसने भी ना पता। इंद्र का, उस इंद्र का मैं पोता सूं। महाराज, इंद्र का पोता है? हाँ। मैं सोची तू मास्टर जी को पोतो था। इंद्र का मैं पोता सूं। जो पीछे किस्सा गा रहा था, तो न्यू बोले ना, पिंगला भरतरी सुन रख्या है। अब सुन लो पूरी बंसावली इस कली में, आप भी सुनना। इंद्र का मैं पोता सूं और गदरब सेन पिता मेरा, बड्डा भाई मेरा भरतरी। बोलो भरतरी महाराज की जय। बड़ा भाई मेरा भरतरी, राजपाट का सर सेहरा। मैं नावंती बहन हमारी, दुनिया ने पटरा बेरा। वीर विक्रमा जीत नाम उज्जैन शहर में है डेरा। वीर विक्रमा जीत नाम उज्जैन शहर में है डेरा। अरे मांगेराम का गुरु लक्ष्मी चंद। मांगेराम का गुरु लक्ष्मी चंद, भाई दुनिया का देखा भाड़ा। खंडेराव परी की गैया, रात बना तबले आड़ा। खंडेराव परी की गैया, रात बना तबले आड़ा। वे के सुपने का जिक्र करूं, सुपने का मोटा चाला। खंडेराव परी की गैया, रात बना तबले आड़ा। खंडेराव परी की गैया, रात बना तबले आड़ा। खांडेराव परी। जी महाराज। ईब तू मेरी गुलाम बन गई है। जी बिल्कुल। और अब आज के बाद तेरा नाच गाना बंद। लेकिन आज के बाद इंद्र के दरबार में जाणा बंद। महाराज। हाँ। ये नहीं होगा बंद। वो मेरा दादा लागे है, जिसके आगे तू नाचेगी, अच्छी बात है? लेकिन आपको पता नहीं है कि मेरी क्या मजबूरी है। कोई भी मजबूरी हो, जिनकी बहू नाचती डोले उन मर्दां की हद छाती। मेरे रहते हुए तेरे को नाचने की जरूरत नहीं है। अच्छा? हाँ। नहीं महाराज। और सुण, अगर तेरी कोए मजबूरी है तो तू मुझे इंद्र के दरबार में लेके चल। मैं कल रात भी गया था, मुझे हंसणी छुटाणी है। छुटाणे को तो मैं जाके कह दे कि दादा हंसणी दे दे, अर वो दे देता, लेकिन नहीं, मुझे पता है तू अर खांडेराव परी तेरी माँ, तुम दोनों इंद्र की कैद में हो। यही बात है। तुम्हारी कैद भी छुटाऊंगा और हंसनी को भी छुटा के लाऊंगा, लेकिन तेरे साथ चलूंगा इंद्र के दरबार में। आप वहां पे नहीं जा सकते महाराज। लेके चलना होगा। अगर तू राजी-राजी नहीं ले जागी तो तू मेरी गुलाम है, मेरा आदेश तुझे मानना होगा। तो अपनी बात कहिए और मेरी भी सुनिए। सुन ले मेरी बात। आइए। हाँ। यानी कि दो कली हो री है धरती पे, जमीन पे, मृत्यु लोक में, और दो कली होगी सुरग लोक में। अभी मृत्यु लोक के सवाल जवाब। खांडेराव परी। जी महाराज। तू मुझे लेके चल। चलिए। इब बन गई मेरी, हाँ। तू गुलाम परी। जी बिल्कुल। बन गई मेरी गुलाम परी। हाँ। तन्ने मेरा कहण पुगाणा हो। तो मेरी बात भी सुनिए महाराज। हाँ। कि जो कह दोगे वो कर दूंगी, पर मेरी जान बचाना। जो कह दोगे वो कर दूंगी, पर मेरी जान बचाना। तेरी जान बचाणा मेरा फर्ज है। जी। इब बन गई मेरी गुलाम परी, इब बन गई मेरी गुलाम परी। तेरे साथ स्वर्ग मन्ने जाना हो। और जो कह दोगे वो कर दूंगी, मेरी जान बचाना हो। जो कह दोगे वो कर दूंगी, मेरी जान बचाना हो। देखो, डांस अगर हो तो डांस में देख्या जाता है कि ढूंगा कितना जोर का मारा है। रागणी में शब्द, बोल प्रधान होते, बोल, लेकिन बोल के साथ भाव को समझणा श्रोता का काम है। न्यू कह रही है कि जो कह दोगे वो कर दूंगी, पर मेरी जान बचाणा हो। जी महाराज। तेरी जान में के दिक्कत है, तू तो डांस करती हांडे है। अरे डांस, नाचे है। अरे महाराज, आपको नहीं पता कि मैं कितने दुख में हूँ। नाचे कूदे, नाचे कूदे सुरग लोक में, नाचे कूदे सुरग लोक में। कित जान फंद में फेरी से। अरे इंद्र राजा के दिख, इंद्र राजा के पड़ी कैद, मेरे तन पे विपदा गहरी से। इंद्र राजा के पड़ी कैद, मेरे तन पे विपदा गहरी से। आज तलक मुंह खोल्या कोन्या, आज तलक मुंह खोल्या कोन्या। बन रही थी गूंगी बहरी से। अरे इंद्र राजा को दिए वचन, मेरी मात कैद में घेरी से। इंद्र राजा को दिए वचन, मेरी मात कैद में घेरी से। इंद्र राजा को वचन दिए, तेरी मात कैद में है। जी महाराज। तो सुन। हाँ। थारी सबकी कैद छुटाऊंगा, थारी सबकी कैद छुटाऊंगा। तेरे साथ स्वर्ग मन जाना हो। वो इंद्र राजा, वो इंद्र राजा तन्ने भस्म करे पिया, क्यों अपनी जान खपाना? इंद्र राजा तन्ने भस्म करे पिया, अपनी जान खपाना हो। ओए। अच्छा, इंद्र भस्म कर देगा मुझे? जी। ऐसा नहीं होगा। और ना तुझे डरने की बात। क्यों? तेरा मेरा ब्याह हो गया रे, तेरा मेरा ब्याह हो गया। डरने की कोई बात नहीं। ये बात तो अभी पता ही नहीं है कि आपकी और मेरी शादी हो गई है। बताऊंगा चल के। अच्छा? हाँ। लेकिन आपको नहीं पता कि उस इंद्र के मन में क्या है। क्या मन में है? वो इंद्र राजा, वो इंद्र राजा मन बहू बना ले, निभे हमारा साथ नहीं। इंद्र राजा मन बहू बना ले, निभे हमारा साथ नहीं। इंद्र राजा तन्ने बहू बना ले? और। हे भगवान। वो तो अपनी लुगाई बनाने के चक्कर में है। ये तो गलत बात हो जाएगी। वो मेरा दादा, हाँ। अर जो की बहू बणगी, के लागी? के? फेर तू दादी बन जा मेरी। अरे। फिर तू दादी बन जा मेरी, कि तेरे जात जमात नहीं। दिखे सांप की मुंह, दिखे सांप के मुंह छुछुंदर फंसगी, बचने के हालात नहीं। सांप के मुंह छुछुंदर फंसगी, बचने के हालात नहीं। मैं अपने आप, मैं अपने आप देख लूंगा। अच्छा। बस रास्ता तन्ने बताना हो। तो मानेगा नहीं? ना। चलेगा गैल? चलूंगा। तो फिर चाल। चाल। दिखे उड़न खटोला, हेरा उड़न खटोला, आया बैठ तू मेरे साथ रवाना हो। उड़न खटोला, आया बैठ तू मेरे साथ रवाना हो। दोनों बात करते रहे, छत के ऊपर उड़न खटोला आ गया। 2 घंटे लेट हो गए, 2 घंटे लेट। बातां में टैम का पता नहीं चल्या। उड़न खटोले में बैठ के विक्रमाजीत और खांडेराव परी स्वर्ग लोक में पहुंच जाते हैं। अब सुरग लोक में पहुंच गए। वो इंदर बैठा कुर्सी घाले अपनी, अर छो में भर रह्या इंदर, छो में, गुस्से में। खांडेराव परी। जी महाराज। आगे आपां सुरग में? आ गई। इंदर कड़ै है? आराम से बोलो आप। इंद्र कहाँ है? वो बैठे, देखो सामने। जा, एक बार जाके बात कर, मैं पीछे रहूंगा, मैं फिर देख लूंगा। देखिए पिया जी, मैं होगी 2 घंटे लेट। हाँ। और वो मन्ने डांटेगा। एक बार जाके तो देख, आज डट ले तू, आज के बाद तेरी गैल छुटा देऊंगा। पता नहीं के के बोलेगा मन्ने। जा, एक बार जा। आप मेरे पीछे रहना, ठीक है? बिल्कुल तेरे पीछे। अगर कुछ ज्यादा फालतू बोले तो आप आ जाना। एकदम आ जाऊंगा। ठीक है, मैं महाराज की जय हो। ओहो। मैं खांडेराव परी आपकी सेवा में हाजिर है। मन तो ऐसो करे तेरे सिंहासन फेंक के मारूं, लेकिन फिर भी तू लेट आई है, शायद तू जाणती नी है। जो तेरी माँ थी, वो 5 मिनट लेट होई थी, उसकी सजा ये है कि जो आज तू भुगत री है। वो जेल में पड़ी है, लेकिन तुझे रोज स्वर्ग से और जो मृत्यु लोक का आणा जाणा करना पड़ता है, उसी की सजा है। तू 2 घंटे लेट होई है, तेरी सजा मैं सोच भी नहीं सकता क्या होगी। लेकिन मैं कारण पूछणा चाहूंगा कि लेट क्यों होई? अरे, मेरे साथ में दिक्कत हो गई एक। क्या हुई? एक जो मेरे साथ में बजाने वाला था ना, ढोलक वाला, सुन मेरी बात। तबले वाला, वो नाट गया। नाट गया? हाँ, कोई दूसरा लेके आए, बहुत बढ़िया। हाँ। सुनिए। सुन ले। ओए खंडेराव परी आवण में, खंडेराव परी आवण में, क्यों कर दी इतनी देरी? एक तबले आला, एक तबले आला लाई सुन के तबीयत खुश हो जा तेरी। तबले आला लाई सुन के तबीयत खुश हो जा तेरी। इंद्र महाराज की जय हो। ये रहे वो। जय हो। तू कौण भाई जबरू? मैं तबलची हूँ, तबला बजाणिया हूँ। अच्छा। बहुत अच्छा बजाते हैं तबला ये। और मृत्यु लोक का रहने वाला मानव हूँ, इंसान हूँ। ये और बड़ी गलती होगी। चाहे कलाकार कितना भी बढ़िया हो, मृत्यु लोक का स्वर्ग में नहीं आ सकता, मरने के बाद आ सकता है। क्यों मृत्यु लोक का माणस ल्याई बिना इजाजत मेरी? लाख कही मने लाख कही, यो मान्या कोन्या, होली दुखी बतेरी। लाख कही यो मान्या कोन्या, होली दुखी बतेरी। दोनों की तुम्हारी गलतियां बड़ी हैं, माफी नहीं मिलेगी। के मिलेगा? इस गलती की सजा मिले तम पड़े स्वर्ग में जाना, अरे इस गलती की सजा मिले तम न पड़े नरक में जाना। जाना हो। नरक में भेजोगे? हाँ। तो महाराज, सुन ले, नरक में चले जांगे दोनूं। खता माफ कर देवीराज के, पोता नहीं पिछाणा हो। खता माफ कर देवीराज के, पोता नहीं पिछाना हो। पोता? अपने पोते को नहीं पिछाणा। मेरा पोता तू? हाँ। पोता, दादा ओढ़, पोता ओढ़ के सो दायो। तू किसा पोता भाई? दादा, तू रहे सुरग लोक में। अच्छा। और कदे अप्सराओं का डांस देखे, कदे किमी देखे, तो तेरी उमर तो एक जगह रुक री है। मैं आपका पोता हूँ। कैसे? आपके लड़के का नाम गदरब सेन। अच्छा। गदरब सेन ने मृत्यु लोक में आके पानमदे से शादी करी। उनके दो बेटे हुए, बड़े का नाम भरतरी, जो एक सिद्ध संत बण गए, छोटे का नाम विक्रम। मैं वही वीर विक्रमाजीत हूँ, जिसकी हंसणी आपके कैद पड़ी है। ओहो, मतलब जो बिसवे बीस, जो राजा के बारे में जो ये हंस बात करते जा रहे थे, वो तू है? वही बिसवे बीस हूँ मैं। ये सुन के खुसी भी हुई कि यो मेरा ए पोता है, लेकिन भाई, बिसवे बीस तो मैं हूँ दुनिया में, और कोई सा है कोन्या। आप कैसे बिसवे बीस हो? बिसवे बीस का अर्थ बता दो। पूछ ले। एक का मतलब? एक का मतलब ओम। दो? दो जमीन आसमान। तीन? लोक। चार? वेद। पाँच? तत्व। छह? शास्त्र। सात? दीप। आठ? वसु। नौ? खंड। 10? इंद्री। 11? रुद्र। 12? रतन। 13? भवन। 14? तिथि। 15? तिथि। 16? श्रृंगार। 17? विषय। 18? पुराण। 19? उपनिषद। 20? बिसवे बीस भगवान का नाम, जिनकी चार चार कलाएं। दादा, मैं तेरा पोता हूँ। हाँ। और दादा, जीते जी स्वर्ग में आ भी गया। अच्छा। अब तो एक गुजारिश करूंगा, आपको खुशी नहीं हुई मुझे देख के? खुशी तो बहुत हुई, लेकिन थोड़ी मैं जलन फील कर रहा हूँ। दादा। हाँ। एक चीज मांगू, दे देगा? अब जब इतनी दूर से तू आ ए गया, तो चीज तो दे देंगे, के दिक्कत सै, बता। कैलाशंद दिए छोड़ हंसनी। अच्छा। कैलाशंद दिए छोड़ हंसनी, जो पड़ी कैद में तेरी, जो पड़ी कैद में थारी। शाबाश लाडले पोते विक्रम, तेरी देख लई होशियारी। शाबाश लाडले पोते विक्रम, तेरी देख लई होशियारी। दे दी हंसनी? दे दी हंसनी, चल्या जा अर दुबारा मत आइए। एक चीज और दे दे जाते जाते हैं। वो के? करो आजाद परी नै दादा। इसनै? इसनै आजाद कर। क्यों? करो आजाद परी ने दादा, या लगे बोहड़िया थारी। ओए, इससे तो मैं ब्याह करूंगा। ना, ना, ना। अरे पागल, मैंने कर लिया। कर लिया? ओहो, के मार तो एक साल हो लिया। ओहो, किमी सिस्टम? सिस्टम तो तू करण देगा जब होगा ना। अच्छा। हाँ। करो आजाद परी ने दादा, लगे बोहड़िया प्यारी। अरे परी हंसनी दोनों ले जा, तू भूप बड़ा न्याकारी। परी हंसनी दोनों ले जा, तू भूप बड़ा न्याकारी। दादा। हाँ। ये बहू के मुंह दिखाई भी घाल दे। अरे ओ मेरा काका, और के लागो तू? एक मुंह दिखाई में इकी माँ नै और आजाद कर दे। हाँ, मम्मी जी, आपकी सासू माँ। हाँ, उन्हें और दे। शर्म तो आ नी रही होगी तन्नै पोते। हाँ, दादा। हैं? ये मतलब मैं इतनी ऊपर रहूं थार गंदे, कितना सूना सूना आदमी सारा। जी लाग जा है मैं इतनी ऊपर, इसकी माँ नै तो छोड़ दे भले आदमी। चल, बड़वा नहीं, दबा। नहीं, अब मम्मी जी ना, को ले लो। ना, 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 ना। दे दी दादा, दादा समझ कर बात ना। अमित चौधरी, छम्मा तिवारी, रे रे। अमित चौधरी छम्मा तिवारी, हरी मिर्च का गाना हो। ओया सांग